Ke he Ekalesia Lilifu he Atua, ha mautolu a lauga he aho nei, moua mai he tohi he aposetolo ko Paulo, ke he tau tagata Korinito, 1 Korinito, veveheaga 13, kupu 4 ke he 8 mo e 13. Ko e higoa haaku ko Lexi Eden Kulase Ryan. Higoa haaku. Azara Lamiolo. Kua fakauka e fakaalofa mo e totonu, nākai mahekeheke e fakaalofa. Nākai hula e fakaalofa, ti nākai fakatokoluga, nākai mahani fuafuakelea, nākai kumi e ia haana a tau mena, nākai ita vave, nākai talahaua e kelea ke he taha, nākai fiafia ke he tau mahani kelea, ka e fiafia nī mo e kupu moli. Kua fakauka ke he tau mena oti, kua talia e tau mena oti, kua amaamanaki ke he tau mena oti, kua fakamanavalahi ke he tau mena oti. Nākai tuai oti e fakaalofa, ka e ha ha ai e perofetaaga, po ke tau vagahau kehekehe, to fakahiku ia, po ke maama, to otioti a ia. Ka ko e hanei, kua tumau e tua, mo e amaamanaki, mo e fakaalofa, ko e tolu e mena ia, ka ko e mena ne mua ke he tau mena ia, ko e fakaalofa haia. Amene. Fakaalofa. Lahi atu. Ko e higoa haaku. Ko Neva Nui. Pehē a Iesu, toka e tau tama ikiiki ke mai ki a au. Amene. 1 Corinthians chapter 13, verses 4 to 8 and 13, it reads, "Love is patient and kind. It is not jealous or conceited or proud. Love is not ill-mannered or selfish or irritable. Love does not keep a record of wrongs. Love is not happy with evil, but is happy with the truth. Love never gives up, and faith, hope, and patience never fail. Love is eternal. There are inspired messages, but they are temporary. There are gifts of speaking in strange tongues, but they will cease. There is knowledge, but it will pass. Meanwhile, these three remain: faith, hope, and love. And the greatest of these is love."